Hello, good morning, ripengrang, sakantikon. Manderang chanchigija, ning·tue chanchichenggija agana dakongabamo. Bia·pani biwalo, an·tangtangni gisikko nichenggija. Mino an·chengna, tangkano bolbijakna. Indiba ia miko man·naba baita korokaha, baita gitchihamo. An·ching iako mi ong·atna gita kam ka·mitingo namen gitchiha aro kam ka·na nangaha. Ua gitan ia, indake tangkako man·naba namen gitchi korok gisa man·amo. Iako bolbijak gita nika manderang, bolbijakna, bolbijak gita ga·akbakode nikja an·tangdemo. Indiba iako man·na namen duk chakna nanga, aro ia miko man·naba namen duk chakna nanga. Unigimin manderangara agana mino an·chengna, tangkano indake bolbijakna. Ia bolbijak gita ga·akjamo, unigimin name dake chanchiesa agana nangamo. Unigimin miko man·na, mi skachi, tangkako man·nade, tangka skachisa, an·ching kamko ka·na gita nanga. Unigimin manderang agana degeba, jeknoba saisaina. Jikkoba ramram man·ja, me·chikrangba ramramde, tangka paisa dongjaode, a·pal jomin dongjaode, sawan din ramram saisai. Ei, ibai mandena, mande mangmangko raikumi rona ibagen dalingmo. Mande mangmangnade cha·ba jawa, a·pal jomin dongna nanggen. Mi a·pal mande ong·oba, indake jako tangka paisa dongna nanggen. Indakesa nokdangko kamaina man·a. Unigimin tangkano bolbijak, mino an·chenggipade, idi tol·gipa kattasa, ramram iana gitchia. Indake tangkako man·nade, duk chakna nanga ripengrangmo. De, sakantikon mitela, sakantinan namgipa pring ong·chinamo. De.